N-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, Jun shata praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw shi ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, tara agyi hpung hpaw dat sai shiga, Puta Aw kawng kahtawng mare masha ni a lamu ga hpe Myen hpyen gumshem dap ni lam htu ai lam bai galaw nga ai shiga, n-gu manu ni rawt nga ai masa lam gaw, myu mare hkan koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni a matu myit ru myit tsang hpa rai nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpung ginjaw komiti a masing jahkrat lam woi ai hte maren, Wunpawng mungdan shanglawt asuya kata, tara kasa marai mali shang lawm ai, tara agyi hpung hpe Jun shata praw 7 ya shani, KIC rung zuphpawng gawknu kaw akyu hpyi shaman ai hte hpaw dat sai re. Tara agyi hpung hpaw dat ai lam hte seng na, KIC ningbaw malai, Lat Du Daju Jum Sumlut Gun Maw kaw nna tsun sang lang ai hta, tara jeyang ai hta, ana hte ka-up ai hku n re sha tara ding ai hku na dawdan lu na matu, anhte kata na structure hpe change galaw lu na matu, Federal munghpawm gaw gap ai lam hta tara masa hku na madi madun ya na matu yaw shada ai hte, tara agyi hpung hpe hpaw dat ai re nga nna tsun ai. Tara agyi hpung hpaw ai shaloi, anhte kanan hkrum nga ai sai, tara agyi ni hte ya shinggan na ni shang lu ai tara kasa ni, dawng nna tara agyi hpung hpaw wa na re. Tara jeyang ai lam hpe ana hte ka-up ai hku n re sha, tara ding ai hku ndai hpe galaw na re. Shaloi ni yaw shada lam masum hku na anhte ndai hpe matu, marung nra tawn nna galaw da nga ya ai hte, langai gaw, tara jeyang ai gaw, dingman sa na lam re. Lahkawng hta anhte kata na structure change galaw lu na hku re. Masum hta anhte federal munghpawm gaw gap sa wa shaloi, dingnan hku rai wa na ngu ai hte, masum let wa nna, shinggan nna, ndai machyoi hpaji hti ai, uti ninghkring di nna, ndai hpe, nanhte hpyi ai ndai masum hte hte gaw lam ting nga ndai, ndai hpe gaw lam ai n ting nga, ndai gaw shut wa nna, mung hkyin ya na hku nga ai hte, Tara agyi hpung hta ya aten tara masa magam dap kaw magam gun nga ai, mahkrum madup nga ai tara agyi ni hte shinggan de na du shang wa ai tara kasa ni shang lawm ai re. Matut nna mung, tara agyi hpung kaw nna tara masa magam dap, tara rung hte ta gindun nna, magam bungli hpe galaw hpang wa na re lam chye lu ai. Puta Aw kawng kahtawng mare hte nbungli pa lapran na mare masha ni a hkauna lamu ga ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni lam bai matut htu kanaw nga ai lam, ginram sha ni kaw na chye lu ai. Pe 100 dam ai mawdaw lam htu kanaw ai hta, mare masha htinggaw 16 na hkauna eka 26.33 lawm mat ai lam na chye lu ai. Mare masha ni hkauna mam naw hkai da nga ai kaw, tsun jahkrup bawngban ai lam hpa n nga ai sha, lam htu shalawm kau ya ai hpe mare masha ni n ra sharawng ninghkap nga ai lam, ginram sha ni kaw na chye lu ai. Lamu ga tara hta nta gaw lam hpe yen ra ai, lam gaw hkauna pa hpe koi yen ra ai ngu da ai hpe nhtan shai ai majaw, ninghkap nga ai rai tim, Myen hpyen dap kaw nna gaw, matut galaw hkyen nga dingyang re lam na chye lu ai. Lai wa sai ten hta mung, mare masha ni nga ai dum nta ni hpe htawt sit shangun, lam htu kanaw kau ya ai rai tim, lamu ga manu gumhpraw sang wa ya ai lam n nga ai re. Ya lam galaw na matu masat da ai lamu ga hkauna ni a matu mung, gumhpraw sang jaw na masa n nga ai nga nna mung, matut tsun ai hpe shi sawng amun tang madun da ai. Hpyen yen aten ladaw na wa sai hte maren, karum ningtum jaw ai lam hte seng na, laning hte laning gau ngwi dawm wa ai re hte, malu masha, n-gu manu ni mung grau rawt wa ai masa lam ni gaw, myu mare kaba hkan koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni a matu, grai myit tsang hpa re nga nna, Myitkyina Trinity hpyen yen mung shawa ni tsun nga ma ai re. Grau nna gaw, hkai lu hkai sha lamu ga n nga ai, mung masa shuk shanut wa ai hpang kaw nna, shinggan de pru hkawm nhtawm, shani kadum bungli galaw hkawm na mung, shim lum lam n nga ai rai nna, grai yak hkak mat ai re. Hpyen yen dabang kata kaw shanu let nga yang, malu masha hte kaga lam magup grai yak hkak ai majaw, n-gun ja ai dinghku kawa ni law malawng gaw, hpyen yen shinggan de pru hkawm nna, ja gumhpraw tam hkawm ai majaw, dabang kata kaw gaw, kanu num ni hte gumgai dingla ma ni sha nga nga ai re. dabang kata nga nga ai aten yak hkak ai masa lam hpe, Hpyen Yen dabang lit nga salang tsun ai. Adika mayak gaw ya na nambat langai mi tsun ga yang le, nye a shara shawng byin taw le langai, lahkawng mana gaw ndai camp kata gaw ya anhte nam sat ang hka na ndai n-gu n lu ni wa sam, n lu wa le, ndai ma shamang hkam machyi ya, nauk set twe lam ma hte gaw lu wa yang, sam grai yak wa na sam nga. Ya gaw sala ye lama na dai hka matu na dana mana ya sum hkra byin taw yang gaw yawng hka ni gaw le, mi tsun la gaw grai yak wa na sam nga yang, n-gu manu nan gaw mana dana manu hku rai yang gaw manu hku shi sanit shi matsat daram rai. Trinity Hpyen Yen dabang hta ndai laman du hkra ladaw kahtet shadang tsaw ai majaw, ma kaji ni machyi makaw loi li nga ai re hpe mung chye lu ai. Dabang kata karum ningtum lam hpe ya aten du hkra WFP kawn, n-gu, sau, jum ni shata shagu loi li karum ningtum jaw nga ai re. Hpyen Yen ladaw mung na wa sai re majaw, Hpyen Yen dabang dawm kau nna Hpyen Yen mung shawa ni shim lum ai shara mi kaw, kahkyin nga na matu masing jahkrat galaw sa wa ai lam ni gaw nga ai rai tim, ndai lam hte seng nna lit nga ai salang ni hte atsawm naw jahkrup la ra ai myit hkrum lam lu yang she, ndai masing de sa wa na re lam mung chye lu ai. Myen mungdan kata Hpyen Yen mung shawa ni buga de wa na lam masing ni hpe galaw nga ai hta, mung masha nkau gaw buga de wa nga ai ni lawm sai re. Rai tim, ya aten du hkra Myitkyina ginra kata nga Hpyen Yen dabang dawm kau ai lam gaw n nga ai re. Myen asuya up hkang ai salang ni kawn, mung shawa ni n law ai Hpyen Yen dabang ni hpe kahkyin nna nga na matu tsun ai lam ni nga ai rai tim, ta tut hta Hpyen Yen ni dabang kahkyin nna nga na matu Hpyen Yen dabang ni hpe lit la karum jaw nga ai agency ni n bung ai majaw, kata lam hta mayak nga ai lam Hpyen Yen mung shawa ni tsun nga ma ai hpe, shi sawk Uma shi tang madun da ai. Hpakan Seng Tawng mare shinggrup ai lam makau kaw asak 30 ning grup yin daram re ai la wa ngan marai lahkawng adup abyen re hkang ni hte si taw ai lam na chye lu ai. Dai moi mang lahkawng kaw na langai a sinda kaw damya ngu ka da ai laika ba gali da ya nna adup abyen sat da ai re lam nga ai re. Moi mang langai hpe Jun shata praw 6 ya shana hta mu nna, langai hpe gaw Jun shata praw 7 ya jahpawt hta mu ai re hpe chye lu ai. Adup abyen sat hkrum ai moi mang madu ni hpe mung, sagawn lu ai lam n nga shi ai hte, shanhte gara kaw na ni re hpe mung hkringdat atsawm n chye shi ai re. Ginra masha ni tsun ai hta, ndai abyen sat hkrum ai ni gaw, Hpakan kaw lagu lagut damya mya sha ai hpung ni kaw na rai na masa nga ai nga nna mung tsun maram nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, Myen mung asuya daru magam ahkang ya zing madu la kau ai hpang, Myen mung kata amyu shi ni hpe mazut roi rip ai lam gaw grau sawng wa ai nga nna, Myen mung amyu shi hpung ginjaw, Women League of Burma, WLB ni tsun nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap kaw nna amyu shi ni hpe n-gup aga hte sha n-ga, lagaw lata du hkra, mazut roi rip ai lam gaw ya aten du hkra galaw nga ding yang re lam tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai kaw shang lawm ai ni hpe rim ai lam, dum nta kaw nga ai myu shi ni hpe mung, n sen n sen ai masha re nga nna, shang dep jahkrit shagyeng rai nna, rim woi mat ai lam, amyu shi ni hpe dip sha ai lam ni gaw, ladu nan lai hpyau ai nga nna, matut tsun da ai re. Ninghkap n-gun madun ai ginra shagu na rim hkrum ai, mazut roi rip hkrum ai, mung shawa ni hta amyu shi ni law malawng hkrum sha nga ma ai lam chye lu ai. Myu shi ni hte mung shawa ni hpe lam amyu myu hku nna, mazut roi rip ai Myen hpyen gumshem dap hpe lawan dik ai hku nna ahkyak la ya na matu, UN hte mungdan ga daga nga ai wuhpung wuhpawng ni karum la na hpe, Myen mung myu shi hpung ginjaw Women League of Burma, WLB ni hpyi shawn da ai lam, shi sawk Amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.